Welcome back to my channel. Kumrígsudung, ngo Anamika Kangkan official channel sokké ngo Anamika. Odokké silo guys ngo. Kaning ngo. Aka mamulu kaning channel amna kuli baik. Okay guys, silo ngo gídag midang dokolo. Sampé ségél gídung. Ngo mami luye son none midang, none koina re, ngone koina re. Besi gompila ségél gímabo na, ajjouko ségél gítobo na. Aro késé busin blogger. Hi. Hi, busin blog banaidung. Békam ine. Oh, Kangkan Official émna dung. Appíng kabi lagi. Description lo link dé dung émna. Description lo. Aro kala ngoluké Jun magbo. Hi to. Kabi kai ma. Nangkam na lang. Nangkam na lang. So, hi, hello guys, kumrígsudung oino di video. Silo koko mikan, koko ségom sama sudung so appíngém nolum léngkanye, video skip mapé end pakala. Appíng ayang ayang pun. Ngoluké sekseko gídung ji. Édém ngo ajjouko léngkanpopa. Sé ngoluké Jun bai. Hi to, hi to. Hi, hi. Hi. Mai photo sila midang édé payam na. Aro késé ngoluké Priya bí, bí lenpoma da, émpila bím ajjouko léngkanpoma, so supak gari dopak nolum léngkanye, video sém kala duto. OK, bujo koli bíké, bujo koli. Ayo, rima. Oh. Aro késé ngoluké Dunu bai, bíké blouse sém kala, bí blouse design sém. Yang kano da. Hi to pen. Oh, bí lipstick té suldung. Wow. Aru séko dura. Nokké, hi to. Hi. Namaskar. Odokké ngoluk Tulika bí lendung. Bí sokoli. Hi. Hi to. Hi. Ngolu silo. Gua mau gídag. Gua mau gídag. Midang dokolo gídag. Ngo ngolong gíma, nolum sin gíboye, nolum sin video sém skip mapé kala duto. Anda, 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 anda. Guys, odokké supak ngolu gípopé émna gari ara so tedla dubo, so Priya bulu oino gari lo gídung, odokké ngolu oino gari lo gídung, odokké sé ngoluké Nayan bhai, Jun bhai, Archana bhai, ngolu so gari so gíye, odokké tolopak ríksuyekubo nolu. Bye bye. Odokké supak ngolu dukti lagíla supak ngolu Bordoibam bagan sok gípítobo. Sok kangkíto Bordoibam bagan sok sa bagan kídí dé, sangam kídí dé hok. Ngan sangam na dum kuji kangkané. Finally guys, supak ngolu sopé gípítobo, midang érang sopé, odokké ngolu supak ajjouko so tera suladung, odokké gift dém bigela, sata tera sigela, so ngajak tet potom na tera suladung. Gogamukh Komanara lokké midang sí. Sé supak apong dola tula aru. Adam rukanam bidung na kamo bidung. Aci. Ngoluké lesera bokké yamang kídí dérasi. Aci. Ngolu bari okko. Ada dulu ada. Késí okkomsin domam da, késí ngoluk abun karanci, amen karanci okkomsin domabur niramis. Jaiga ami egadu no ngolu. Dokano baru এইফালে কিবা কিবি দাদা, আপোনাক কিবা কিবি? একো নালাগে। Késí ngoluké lesera bokké dung. Ayo tu dung, ongo dung, adiné dung, apongo dung, apongo. Aro ngoluké abu pangné magbo Rokka, abu pangné ao déna dé bí doldung. Ngolu késí Gogamukh Komanarang midang so, reception so. He bugajon be. Odok késé ngoluké lesera jongai kídí dé. Dota teutan keri bulu aiyé, érgap sutan na doladung. Sob tongka nito. Ekdom apongém. Sokap sutan gela. Ekdom. Aro tu aro katine hobo aro. Sé ngo alko pide sé tu aro ako mudi kompiyat imang apongém. Sé bulu alo éré ngoluké ukil dé. Ukil dé. Éré ngoluké ukil dé. Ngoluké Alputi ukil dé. Odokké éré ngoluké anu Alputi dé éré. Ajo ganningo gamla gondung na sé reception sona Gogamukh reception so sé bulu iyop dopango aro. Dopango aro bulu iyop. Are. Sobita Parmili na dé. Are bulu ai, dongabei lamam da dekho abu sunga. Apongo sí. Poti kamam sin tídung bulu. Odokké sé ngoluké amen ka dandé. Doporung sé Gogamukh midang ara reception sé. Éré ngoluké Kolito gídung. Guna dé, éré koli olo gídung dé. Odokké éré ngok téguna dé. Apa ce? Adi kuliah tokké. Mama bí, midang dokol gíla. Bulu iya gídung baro, ngo adu gídung. Ibli tongka, ibli tongka. Sorno bí. Bíkké okkoin kama, ongoin kama, adinéin kama, adinéin kama. Ngoluk adiné, berkato adiné. Ngoluk gai gai adiné. Hindong. Songo peret Koro. Sé Komana Rasok abu pangné jiyori dé sé na. Ngomane. Ipali bu. Así. Roka ko aiya bajo nangkan kita ipen. Ngolu sí YouTube la maligi kura. Roka. Sí ngoluké lesara abu pangné igoré pura enmap dan no to aiya bajo no. Apuré sé ngoluké okolo giye je dé driver dé bí sí. Kanggapto kaptu. Sékai gari lagiyém bím jugajug la tani dé pira. Sé bulu alo íyo, sakku alo íyo du. Dégor. Alo íyo sé bulu. Dola tíl dung bulu. Orokko sé ngoluké partibok gíné Monju bí. Aiyop dodung tídung bulu hinta. Dodung bulu aiyop. Adín ongo. Adín ongo. Aro ngoluké apong, atse. Ngoluké, aro ngolu ayala unna gok, unna gok tak dubo na dé. Apong anjin tídu. Orokko sé. Selbang ye sabi tama. Aro ngoluké Jongai bokké íngné dé. Okkosin kama, ongo íngné bok gíné. Oroinoma okko sé takai okai office. Aiyop dopotoka dé nolu. Aiyop dopo dopo. Ya, aiyop bulu aiyop dopolangka. Aida gaimanggom dopola, ya aiyop bulu. Aiyopé sé ngolu ya aiyop kona. Dopo tongané, dopo tongané. Dopo. Midang ara reception sai pa dopo tu pa. Ya aiyop bulu okolok kani. Ali buru bokké apong a na. Orokko aiyop doto títo. Ongo adíné apong ai. Dopoto bara aiyop. Así ngoluké horna kídí dé, édé jajal du. Sa tani kídídé. Así horna kídídé sí jajal apongém asing amla mato. Apongém kapé kapé ném lagi lagidag édé apong. Así apong, ngoluké apong manager dé sí. Édé apong manager dé. Sékai apong tíngém jugajug mola íyé, orokko dé ako. Édé jugali dé. Orokko sé apong apong. Édé. Así ngoluké apin yapin jingko dé. Édé. Édé adíné du. Bajir matung kerai kerai ko. Orokko supak gílangkula ngoluké malik sém tonggap bidung kubon na. Así ngoluké Oyan dokké íngné dé, ngokkan íngné. So Gogamukh arang so midang reception so apin dol du. Ongo, adíné, apongé potikangé. Así ngoluké channel sokké, YouTube channel sokké malik dé. Adu, adu. Sedan na bel dol du, adu, baro. Are. Éngodém dopom dalam pikir anin dolok suamal joppok nekké. Así alo íyo. Sé bul alo íyo. Gogamukh Komana Raso reception so sí alo íyo. Sé ngoluk dungko rakko pandal dé. Así ngoluk Jongai koné. Ngo gídak gídung lo viral apongém léngkanyé. Sé régamé déga tettak suldu. Asé kadana aidungé, dupoto baro. Roka. Tapi du bora. Así, alo é appu sí. Alo é sé déga tella du. Gogamukh rasok, Komana Rasokké midang reception. Sé tettagam sundung, sé tetko pandal dé. Sé Komana Rasokké asol mudi dé. Head manager dé sé bona mudi. Bamon. Adela bím lagi jomon jugajug ila ko. Ngoluké YouTube so para gisi channel sim. Así ngoluk makbo abu noko. Alo di goro lokké. Alo é bí tella du makbo. Así ngo arangpé léngkan biyé. Alé. Dora koina dé. Así koinalokké igoré, are doralokké amén buroré. Dora koina dé. Dora koina dé. Karu pa bora íyo pé. Yampo ré YouTube to kapayé kupé, ngo supak korok ka aku arang lo léngkan dakku. Édé tani kurum katu. Bommi ko bomda, kome bommi ko. Ayo bul doge tíngge la pandal to tunggu bon. Asé Komana Rasokké gai miné dé bona, sé bona miné dé. Are ngoluké dora koinalokké ané dé, ané dé sé bí. Are kanggapto kai apa? Ngoluké YouTube to kapai, YouTube to ikul pai. Are amme doge tíngge lendakku. Orokko sí ngoluk mastor dé. Bukan mastor koné dé. Kala terus, pak. Aina, aina. Ngo supak gíyéku aku kota tíngko lo montan ku ké. Amme dongap tíngaptobo. Dongap tíngap gílendakku amme supak. Dolet tobo nai nolu baiya? Dolet tobo. Ngo koguale. Aro omang kala omma boga tun takun. Koguale na. Ayo, ma. Bim. Hi to. Hi to. Hi to. Atér bungo galuk rebi tang ma. Hi to. É Zaman. Mana? No. Sí, sí, sí. Sí mai bí kangko to. Hi to. Zaman, sí, sí. Sí mai bí kangko toka. Hi to. Hi, ngol midang toka. Hi, ngol midang toka. Ngol midang toka to. Midang toka to. Gídakku supak ngolu. Bye bye.